بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے دوستاں، بزرگاں، بھراواں نوں میرے طرفوں سب نوں السلام علیکم اور سب نوں میرے طرفوں عید مبارک۔ ماشاءاللہ تہانوں پتہ کہ اج جمعہ ہے تے چاند رات وی ہے، جمعہ وی ہے، تے مہربانی کیتی کرو، لائک سبسکرائب کر دتا کرو، اچھی لگے ویڈیو تے اگے شیئر وی کر دتا کرو، کیونکہ میں شکر الحمدللہ روزانہ دی بنیاد تے تہانوں ریٹ دسی دا کہ روزانہ دے ریٹ کی ہوندے۔ تے ماشاءاللہ اگے انشاءاللہ ریٹ پچھاں گے، ٹھیک اے؟ تے تہاڈے تک انشاءاللہ ریٹ اج پچھ کے دسنے آں کہ چاند رات نوں کی ہو رہیا۔ ٹھیک اے نا؟ ایہہ جیہڑی خرمانی نا، ایہہ پیٹیاں ہلکیاں، لیکن ایہہ چنگی اے، ٹھیک اے نا؟ ایندا ریٹ پچھاں گے۔ اگوں آڑو وی چنگا، جیہڑا ستھرا آڑو ہے۔ لالا، کنے دی پیٹی؟ 950 روپے دی۔ تن تہواں 950 روپے دی پیٹی۔ کیونکہ ہن لوکاں نے سبزیاں تاں کھانیاں نئیں، ہن پھل ای کھانا اے۔ تے ایہہ خرمانی کی ریٹ، ایہہ والی، اچھے والی؟ ایہہ؟ 1100 روپیہ۔ 1100 دی۔ لیکن ایہہ جیہڑیاں تھوڑیاں مٹھیاں نیں؟ ایہہ 900 روپے دی۔ 900 روپے دی اور 1100 دی۔ مٹھی تاں ہے، ایندے چ کوئی شک نئیں، ہن مٹھی ہونی چیز۔ لیکن اگے آئی خربوزے دا جیہڑا نا دھڑی دا ریٹ پچھو۔ لالا، کنے دھڑی دے رہے؟ ہاں جی، 250 دی دھڑی ہے۔ میرے بیٹے کی برتھ ڈے ہے، اس کے پیچھے کرو۔ اوکے سر جی، ٹھیک ہے جی۔ محمد سبحان احمد۔ سارے بھراواں واسطے جیہڑا ہے نا اک ریکویسٹ ہے کہ سارے جیہڑے نا ہیپی کریا جے۔ مہربانی، ساریاں واسطے جیہڑا نا میری گزارش ہے جی۔ جموں دا کی ریٹ اے، ذرا دسو۔ 2200۔ 2200 نوں دھڑی۔ ٹھیک ہو گیا، زبردست۔ جیہڑے چنگے نیں، 2500 نوں وکے۔ چنگے جموں جیہڑے نا 2500 نوں دھڑی۔ کنے کنے دی لالا پیٹی؟ دس ایہدا۔ لالا، ایہہ 550۔ 550 دی۔ دو تہواں؟ تن تہواں۔ ٹھیک ہے نا، ایہہ تن تہواں 550 دی۔ اگے انشاءاللہ ایہہ تھوڑے جیہے جیہڑے سیمپل لگے پئے نیں نا، ایہہ چھانٹاں دے ہن۔ جیہڑے چنگے ہوندے نا، چنگیاں دے ہتھاں وچ ہی سودے ہو جاندے۔ جیہڑے چنگے ہوندے نا، اوہناں دے ہتھاں وچ ہی ہمیشہ سودے ہوندے۔ فالسے دا ریٹ پچھاں گے کہ فالسے دا کی ریٹ ہے۔ اج دا جیہڑا ریٹ چلدا پیا نا فالسے دا، اوہدا ریٹ انشاءاللہ پچھنا ہے کہ فالسا کی ریٹ ہے۔ لالا، کی ریٹ فالسا؟ فالسا بھائی جی آج 800 روپے دھڑی چل رہا ہے۔ 800 روپے دھڑی۔ 800 روپے دھڑی۔ 160 روپے کلو۔ 160 روپے کلو۔ 160 روپے کلو، 800 دی دھڑی۔ ٹھیک ہے نا؟ اے اللہ، اللہ۔ باقی دوانے نیں۔ تہانوں پتہ دوانا وی اج کل جیہڑا ہے نا، اج تے برانڈ ہو گیا، برانڈ۔ برانڈ، اج دوانا برانڈ۔ ایہہ اج مہنگا اے؟ اج اصل گڈیاں گھٹ آئیاں، بالکل گھٹ آئیاں گڈیاں۔ تاں واسطے جیہڑا نا اج دوانا مہنگا اے۔ ٹھیک اے نا، دوسریاں سودیاں نالوں جیہڑا نا دوانا مہنگا اے۔ کنے کنے دا جا رہیا اے؟ بہت مہنگا جا رہیا اے۔ کنے کنے دا جا رہیا؟ وڈا دانا جیہڑا 250 دا، 300 دا وکن ڈیا۔ اچھا، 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 100، 150، 200 دا، یعنی کہ مختلف ریٹ۔ ایندی بولی تقریباً جیہڑا ہے نا 9، 9:30 وجے شروع ہوندی ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایہہ سہارنی پیا ہویا، لالا، ایس ٹائم کچی پیٹی جیہڑی نا کنے کنے دی وک رہی ہے؟ بھائی جان، یہ فارمی دسہری ہے۔ ہاں، فارمی دسہری۔ جی، یہ 1600، 1700 کی بک رہی ہے، یہ چھوٹی پیٹی ہوتی ہے تقریباً۔ ٹھیک۔ اور جو بڑی پیٹی ہے وہ 1800، 1900 کے قریب بک رہی ہے۔ تے جیہڑا چونسا چنگا اے؟ ادھر آ جا، آ جا۔ یہ دیکھیں، یہ چونسا لگا ہوا ہے، یہ سندھڑی لگی ہوئی ہے۔ یہ بھی چونسا ہے، یہ دسہری ہے۔ یہ جو چونسا ہے تقریباً 2500 کا بک رہا ہے۔ 2500 دا تے ایتھے ہی وک رہی ہے، تے فیر اگے ظاہر ہے وچ جانا، اوہنے مسالہ لاؤنا، اوہناں نے بڑا وقت کرنا، فیر۔ بالکل جی۔ سٹوریج جانا، اوتھے پیا رہنا دو چار دن۔ بالکل جی، بالکل۔ یعنی کہ ایہہ 3000 تک ہے۔ 3000 تک ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ جنے ویچنا ہے نا، اوہنوں تاں ہی کوئی چیز بچنی اے، ایویں تاں نئیں نا بچنی۔ بالکل، بالکل۔ اگر وہ بیچارہ۔ اور یہ دسہری جو ہے تقریباً 4000 کی بک رہی ہے۔ ایہہ کیہڑا ہے؟ ایہہ گولا ہے۔ گولا، کیا بات ہے۔ ماشاءاللہ، کلر چیک کریں اس کا۔ اچھا، ایندا دو نال شکل رل رہی، چونسے نال وی۔ جی، جی۔ تے اوہ اک ہور ہیگا، آندا دیسی ہوندا اے، اوہ وی جیہڑا نا، بالکل جی، ایسے طریقے ہوندا۔ اسی طریقے کا۔ اچھا، اڈا کیوں نئیں اجے لگا؟ 9 تاں وجن والے نئیں ہو گئے؟ جی، 9:30 بجے بولی ہوگی، اڈا لگا ہوا ہے۔ ماشاءاللہ جی، ویکھو جی، سیمپل ایہہ کیوں لاؤندے کہ مال چنگا ہوئے گا، مطمئن ہوئے گا گاہک، تے فیر خریدے گا، ایویں نئیں خریدے گا گاہک۔ ٹھیک ہے نا؟ جدوں چیز اک چنگی لگے گی کسے دے، مطمئن ہوئے گا گاہک، تے فیر اوہنے خریدنی، اوہناں فیر خریدنی، ایویں تاں نئیں خرید لینی کوئی چیز۔ یار، جنا تک اچھی چیز نہ ہوئے گی، کسے نوں لگے گی، تاں اوہ کیویں خریدن گے؟ کہ پتہ نئیں چاند رات نوں لوک چلے جان گے، لیکن نئیں، ایتکی لوک جیہڑا نا چاند رات نوں اجے گھر لوک نئیں گئے، اجے لوک ایتھے ہی ہن، اجے بالکل جیہڑا نا گھر بہت گھٹ گئے لوک، کیونکہ نواں سیب وی آ گیا۔ تہانوں پتہ ہے نواں سیب دا وی جیہڑا نا کل وی اسیں ریٹ پچھیا سی۔ کنے دی پیٹی دے رہے نواں سیب؟ ہیں؟ 3100؟ ہاں۔ 3100 روپیہ پیٹی دا منگ رہے۔ ہے کوئی 12-13 کلو ہے؟ ہاں، 12 کلو۔ ہاں، 12-13 کلو ہے۔ ٹھیک ہے نا، چنگے مال دا ریٹ چنگا ہے۔ اچھا، اوہدی وجہ سی کہ لوکاں کہیا کہ چلو ایہہ چاند رات نوں لوک چلے جاندے، مال گھٹ گیا، لیکن ماشاءاللہ گاہک بڑا آ گیا، گاہک زیادہ ہے، مال تھوڑے ہن، اوہدی وجہ نال جیہڑا نا کجھ ریٹ زیادہ وی ہو گئے۔ اج جیہڑا نا 100، 100، 150، 150، 200، 200 جیہڑا۔ ہور سر، کی حال؟ ٹھیک جی۔ سر، نواں سیب کنے دا ہے؟ نواں سیب 3200 روپے۔ ماشاءاللہ جی۔ کوئٹہ آیا، کوئٹہ؟ ایہہ امریکن ہے، امریکن۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ میں کہیا ایتھے کی کم ہے؟ ماشاءاللہ جی، دیسی آلو بخارا۔ رکھو، دانے رکھ دیو۔ دانے رکھ دیو جی، دانے نہ وچ چھیڑو۔ سر، کنے دی پیٹی آلو بخارا؟ آلو بخارا 1500 روپے۔ 1500 دی۔ یعنی ایہدا مطلب ہے 100، 100، 150، 150 نگ۔ 300 روپیہ نگ دا ریٹ زیادہ ہے اج۔ اچھا۔ ہاں جی، پچھوں ہی وپاریاں نے ودھ لائے نیں۔ اصل وجہ ایہہ نا، لوکاں نے کہیا شاید چلے جان گے لوک چاند رات نوں، لیکن لوک نئیں نکلے۔ مال تھوڑا آیا اے نا، ایس وجہ توں ریٹ اوہناں ڈبل کر دتا۔ گاہک زیادہ آ گیا نا، گاہک زیادہ آ گیا۔ مال تھوڑا اے۔ مال تھوڑا، ٹھیک ہو گیا۔ دیکھو جی، مال جیہڑا نا، مال زیادہ آ گیا، اوہدی وجہ نال جیہڑا نا، مال تھوڑا اے، گاہک زیادہ اے۔ مال تھوڑا اے، گاہک زیادہ اے، اوہدی وجہ نال جیہڑا نا ریٹ دا جیہڑا نا اتار چڑھا ہیگا، کیونکہ اج سودے تھوڑے جیہے ریٹ ودھ ہوئے نیں، بلکہ 200، 150، 150 جیہڑا نا نگ دا، اوہ اج مہنگا ہویا ہویا۔ باقی انشاءاللہ عید توں بعد ویکھیا، تسیں کتھے او؟ بسم اللہ، بسم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں کہیا سر جی، اج سودے مہنگے کرا چھڈے جے۔ سودے مہنگے۔ سبزیاں تاں بڑیاں سستیاں، سبزیاں جاں تے ویلے ٹکر توں۔ ایس لئی سستی آ کہ دنیا نے گوشت کھانا۔ ہاں۔ سبزی کسے نئیں کھانی۔ تے پھل ضروری نال کھانا۔ جیہڑے پنجاب دی لیبراں گئیاں سی نا، اوتھے سوات، پشاور، وانیج، مردان، جتھے وی گئیاں سی۔ ہاں، یار۔ اوہ بھین جی، لیبراں پنجاب دی واپسی آ گئیاں، تہاڈا گیا بند ہو گیا پچھے۔ بیشک، بیشک، صحیح گل۔ اک گل، دوسری گل، جیہڑے ڈرائیور پنجاب دے سی، اوہناں واپسی تے جانا نئیں۔ ہاں جی، ہاں جی، ہاں جی۔ اودھر دے ڈرائیور ایدھر نئیں آؤنا کہ ہر بندے عید گھر کرنی۔ گھر کرنی۔ مال 50% گھٹ آیا کل۔ اچھا، اج اک ہور وی چیز ویکھی۔ ہاں جی۔ اگے چاند رات نوں لوکی 100% چلے جاندے سی۔ ہاں جی۔ لیکن ایتکی نئیں لوک گئے۔ کی گل اے؟ مال تھوڑا اے، گاہک زیادہ۔ گاہک زیادہ۔ ایویں گل اے؟ ہاں جی۔ گاہک اجے گھر نئیں گیا۔ ہاں جی، گھر کیوں نئیں گیا؟ کی وجہ اے؟ چھریاں ٹوکے پھڑ لینے۔ ہاں جی۔ دیہاڑیاں لا اک اوہ بندہ جی سپیشل آندا جی پیدل ٹر کے، آ جیہڑا پیسے دے رہیا جی۔ گل اے جی۔ ہاں جی۔ بیروزگاری نے ماریا۔ ایہدا منہ ویکھو، اینا کو غصہ جیہڑا۔ اچھا۔ بس کرنا پیا۔ چلو، سوری۔ بھین جی، بیروزگاری نے ہر بندہ ماریا اے۔ لوکاں دے عیداں دے خرچے نئیں بنے، لوکاں نے وی چلو جاندے آخری دیہاڑی وی لائی جی۔ آخری دیہاڑی وی مین مسئلہ بالکل، اصل رولا اے، حقیقت گل اے کہ ویکھو جی، مال اج گھٹ ہیگا، گاہک زیادہ اے۔ ایہہ کرو جی، ایہہ مال ویچن، ایہہ ماشاءاللہ خرمانی ہو گئی جی۔ ہاں، امیری؟ ایہہ خرمانی اے امیری جی، سوات نئیں، وانے دی۔ اچھا، اچھا۔ ہاں جی۔ ایہہ خرمانی ویچی اسیں، ایہہ مال ویچی جی۔ اچھا توں ایہہ دس بئی دیسی کنے دا اے؟ ایہہ دیسی ویچیا بھا جی 1300 دا۔ ایہہ 1250 ایہہ آپ لیاندا اے، اتے 10 مزدوری پے گئی۔ ایہہ 1300 ویچیا، 20، 30، 40 لے کے مزدوری دئی جاندے آ۔ چلو، اللہ رزق دے گا انشاءاللہ، اللہ رزق دین والا مالک اے۔ نئیں، نئیں۔ کنے دا جی؟ اوہ نئیں کری۔ ایہہ ویکھو نا، ایہہ ہے چھانٹا۔ 400، 400۔ ایہہ چھانٹا ہے نئیں، ٹھیک اے نا، چھوٹا اے، لیکن ہے رنگدار، ہے چھوٹا، صرف ہے رنگدار، ٹھیک اے نا۔ ایہہ وکدا پیا 400، 500، 600، 400، 500، 600، ایہہ ایہو ریٹ وکدا پیا۔ کی ریٹ اے ایہہ؟ 150 دا 5 کلو اج۔ پکی گل اے، ہیں؟ دس دے، سارے امب جنے پئے نیں نا ورائٹیاں، ساریاں دے ریٹ دس دے۔ کنے دا؟ 6000 روپے۔ اچھا، اگے؟ اگے آہ سندھڑی ہیگا۔ سندھڑی کنے دا؟ 3000 روپے۔ چونسا تاں نئیں ہے؟ ایہہ چونسا نئیں شروع ہویا، دسہری نیں۔ دسہری کنے دا؟ دسہری ہیگی 2000، 2500۔ کیوں، اج مہنگا ہو گیا سودا؟ مہنگا، سندھ دا اے، کیہڑا پنجاب دا اے؟ بھائی انور رٹول ماڑا بندہ تھوڑا کھا لوے۔ سر جی، بڑے سودے تیز کر دتے جے، ہیں؟ اج تے جیہڑی اگے چیز وکدی سی 1000 دی، اوہ 1500 تے گئی پئی۔ ہو گیا ماشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ پھر اوپر سے کام رہا، سب کو ایپلیکیشن ملی، سیلری ملی ہے تو سارے پیسے لے کر آ رہے ہیں تو ہم لے کر آ رہے ہیں۔ اج ایہدا وی ریٹ ودھیا اے، چیری دا وی ریٹ ودھیا اے۔ نہیں، چیری کا ریٹ وہی چل رہا ہے جو چل رہا ہے۔ چیری کا ریٹ یہ ہے، لیکن تو سپیڈ سے بک رہی ہے۔ 1500 وی اے، 1600 وی اے، 2000 تک اے۔ ہاں، ایہہ پنج ڈبیاں دا جیہڑا نا، ایہہ ریٹ چلدا پیا۔ باقی سودے بہت مہنگے نیں، بہت مہنگے نیں۔ جیہڑا چنگا امب اے، اوہدا ہتھ نئیں۔ اچھا، پہلاں کی ہویا، لوکاں نے نا کجھ کہیا بئی چلو عید، چاند رات نوں لوک چلے جان گے، لیکن سودے گھٹ ہن اج، گاہک زیادہ اے۔ جاندا کوئی نئیں پیا۔ ہاں، جا نئیں رہیا۔ اگے ماشاءاللہ جی آڑو والی سائیڈ تے ویکھو کہ سارے ٹوٹل اوہناں سیمپل لا دتے، ٹھیک اے نا۔ جنا وی ہے نا، حالانکہ اج چاند رات گھٹ آؤنا سی، لیکن بہت آڑو آیا اے۔ آڑو دی ایتکی ماشاءاللہ فصل ہے ای بڑی، ٹھیک اے نا۔ جنا وی ہے نا، سارے سیمپل لا دتے نیں، ٹھیک اے نا، کیونکہ ہن بولیاں دا ٹیم ہو رہیا اے، آہستہ آہستہ بولی دا ٹیم جیہڑا نا شروع ہو جائے گا۔ 9 کو وجے جیہڑا نا بولیاں شروع ہو جاندیاں نیں، ٹھیک اے نا۔ لیکن تھوڑا جیہا اجے ٹیم گھٹ ہیگا تے انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد نا انشاءاللہ ساریاں بولیاں جیہڑا نا شروع ہو جان گیاں۔ بولیاں، کئی ہتھاں وچ سودے ہو جاندے نیں۔ ویکھو نا، جنے وی ہے نا، سارے ٹوٹل سیمپل لگے پئے، ٹھیک اے نا۔ گاہک ویکھدا جا رہیا اے، ٹریا جا رہیا گاہک، کیونکہ ایہدی جدوں بولی شروع ہوئی نا، فیر اوہناں نوں پتا لگ جانا کہ اینے والا مارکہ اسیں ویکھیا سی تے اوہ لینا۔ زیادہ تر اصل لے جاندے نیں تے چھوٹیاں منڈیاں والے لے جاندے نیں، فیر اوہ جا کے اگے ویچدے نیں، اوہ اگے جا کے ویچدے نیں، اوہ اگے بولی فیر لاندے نیں چھوٹیاں منڈیاں تے جا کے، ٹھیک اے نا۔ ایہناں طریقہ کار ایہہ کہ ایتھوں 400، 400، 500، 500 کاٹن لے جا کے نا چھوٹیاں منڈیاں چ، اوتھے فیر ایہناں دی بولی، ایہناں ایتھے لینا اے، فیر ایہناں نے جیہڑے نا ڈبل یعنی پیسے بھرنے نیں، 20 روپئیے، 30 روپئیے بھر کے ایہناں نوں سیٹنگ کراؤنا، ایہناں نوں سیٹنگ کرا کے، جدوں پیٹیاں سیٹنگ کرا کے تے فیر اگے جا کے ایہناں جیہڑا نا بولی لاؤنی، کیونکہ صاف ستھرا کر کے 20 روپئیے، 30 روپئیے دینا ایہناں اک پیٹی دا جیہڑا نا ایہناں معاوضہ دینا لان بنان دا، فیر اوہ بڑے ستھرے طریقے لان گے، بڑے ودھیا طریقے لان گے، لا کے تے فیر جیہڑا نا ایہہ ویکھو، ایہہ چھانٹا اے، ایہہ ایڈے وڈے نئیں، ایہہ تھوڑی چھانٹ قسم دا ہوندا۔ بڑ کے، بڑ کے، بئی۔ آ رہی، آواز آ رہی۔ آ چیدو پانے، چیدو پانے۔ ایہہ ویکھو نا، تہانوں جیہڑے کدھرے ہتھاں وچ ہوندا پیا ہویا سودا، تہانوں اوہ وی دکھاواں گے۔ اگے ہتھاں دے وچ سودا ہوندا پیا، اتے رومال دیندے نیں ہتھاں دے، ہتھاں دے رومال دے کے اوہ ویکھو سودا جان دے کے۔ ایہہ ہتھاں دے وچ سودا ہو رہیا، رومال ہیگا نا، رومال اوہناں پکڑیا ہویا نا، ہتھاں دے وچ اوہناں نے اوہدا حساب لاندے نیں، ایہہ 100 نیں، ایہہ 10 ہیگے نیں، ایسے طریقے دے نال ہتھاں دے وچ سودے کر لیندے۔ ایہہ ویکھو، تہانوں سودا دکھائیے کہ کیویں ہوندا سودا۔ ایہہ طریقہ کار ہوندا ایہناں دا سودا کرن دا۔